Ahí tenemos señal que vienen los amigos comediantes de Jacaltenango, Yulpeyab', por supuesto. Fuertes los aplausos entonces. Público, fuertes aplausos para los amigos comediantes Yulpeyab' de Jacaltenango. Mamin miyay, tzehtaj q'opohtaj, nixhtej unin, hantaj hex chi turanhilti sb'aq' hesat b'eti', chin tiyoxhli teyet an, hantaj hex mach hex pitzk'apaxkoj aktik'a pax tu'. Wal hune' aq'b'al ti' chonh hul ja'a' ni'an kopresentación yinh eb' xo' nixhtej candidata. To ay ni'an sk'ulch'anil nixhtej kanhal, nixhtej yab'ix eb' xo' chul yala' koxol. Yuxinto chul wala' pax teyet an. Aymi turanhkoj sb'aq' sat xo' texol, yaja' tu' xo' ni'an Pancracia. Ojab' ti' nhe xo', mama' DJ, chawa'koj nino koson b'ab'el. Chepoq'b'ewej heq'ab' yinh xo' Pancracia, deporte favorito, sik'o q'oyew. Chepoq'b'ewej heq'ab', como xo' ni'an ti' xpeto xo' xayom la. Wal ti' cha'koj xo' nino yab'ix koxol, kat jab'en nino stzoti' xo'. ¿Ha? Chawechma xo' ya'ol mato chawa'kanilti. Maestro, xay hink'ul wal ti'. Chawalto hunepoxa xin, jechmatik'a eb' xo'. Xo' Sifiriana. Xo' Sifiriana, deporte favorito, a'o chicle. Kopoq'b'ewej pax koq'ab' yinh xo' Chabelita. Deporte favorita xo' ni'an Chabelita ti'. Matzet chala yaja', sajchonh futsal. Bueno, como segundo punto, ha' pax koq'ana' pax tet ya' mama' DJ, cha'koj ya' nino komúsica vaquera, to eb' xo' nixhtej ti' to cha' presentar xo' hunu ni'an coreografía. Mama' DJ, chawa' hunu favor. Matzet chal hak'ul koq'ana' to. Mamin miyay, hunu favor, chepoq'b'ewej heq'ab' yinh nixhtej candidata ti'. To ta yunhe xo' hune' ay hune' aq'b'al ti' texol. Bueno, como tercer punto, chal eb' xo' nixhtej yab'ix texol, tzi xam xkuyni eb' xo', tzi xam a la vez xkuy pax eb' xo', yaja' chalalte eb' xo'. Mak xb'ab'i, xo' Pancracia. Niman chute hek'ul, xhwala' nan hunpaq'ano heyab'e han. Estimados públicos aquí presentes, señoritas y señorones que están aquí presentes, a toda la comunidad de este, ¿cómo es? ¿Cómo se? Ah, de este bello Ajul. Todos tengan ustedes buenas noches o noches buenas. Gracias. Ak ti' xin, ak ti' xu yalni xo' nixhtej k'ulch'anil tzoti', tzi xam xal xo' yaja'. Ach kachan at yul sti' xo'. Wal tinanh, como skab', xo' Sifiriana. Mamin miyay, hantaj hex nharanhikoj sb'aq' hesat ti' tonhe yilni han. Kaw yich'an tiyoxh teyet mamin miyay, yaman hex ko kotanhwanh kami kaw cheya' yamanonhwej. Matzet chala k'ul, ya'koj xa arroz ix teyet lanhan ya'k'etula'i. Kaw niman chute hek'ul winh an chinhul an. Huya chuya, maj hawna b'a ixh ja' competir. Ina'i. B'ixnam xa. K'ochanh estil yinh, chejila estil yinh. Huy, ek'an ix tu' la'i. Haka' jilni ti', schamarra ix aykoj yinh tu'. Hajxa ayin la, ¿ha? Yul boutique. Original q'ap. Yaj chinq'antej yet hunu bolsa, wokto arena, cha'koj hunpax hunu granito de arena, hune' bolsa chinq'antej yet hunu nexan. Yunhe wal chiniwa han. Chila q'anab'i, chawa'an, yich'an tiyoxh mamin miyay. Hakax tu' mama', wey yu nixhtej música chawa'koj. Con muchas gracias. Ak ti' xin xu ya'ni presentar xo' ni'an ti'. Jek'xa pax to yinh hune'xa xo' ni'an, xo' Chabelita. Chala xo' ayeb'o xa nixhtej yab'ix je jab'e'. Mamin miyay. Nixhtej unin, q'opohtaj, nixhtej niña, nixhtej niño. Chin tiyoxhli teyet yinh hune' aq'b'al ti'. Jurados calentadores. Hantaj hex periodista. Xhwa' yich'an tiyoxh teyet cheya'ni heconfianza winh wa'ni participar yinh hune' elecciones ti' de Señorita Ajulense. Ta cheyila, watx'eb'il hinb'a wu han, mato haka' eb' ix ti', k'ochanh nhe payaso xhil swi' ix tu' la'. Hunxa ix tu' sowi xa xhil swi' ix, walin han rubia natural, rubia natural. Chinq'ani yich'an tiyoxh teyet an, ta ayex web'eti'. Husuni heyila invita yet tolob' itxa chiniwa han. Taka mach chiniwa han xin, matzet chemaja. Claro, xwal han. Hanhhex. Chab' nini wab'xub'al ti' wala' teyet an, to mach chu walni stzoti' wes han. Yich'an tiyoxh. Bueno, como último punto, chinq'ana favor teyet hesunil an. Mamin miyay, ta chepoq'b'ewej heq'ab'. Jilni mak choch'i'n no' hunu ni'an squetzal mato ta ayto ch'en, como hay tiempo xtanhpaxkanay ch'en, como q'inh pax tinanh. Y xo' Pancracia, hunu aplauso. Chiyal aplauso mato hununhe. He' hunu favor, mach choj cheya'le howal yinh aplauso. Xo' Sifiriana. Ab'ela, ko xmajikan yul hintxikin yu chew an, mal jab'e. Xo' Chabelita. Ha' xa xin. Chawechma cheque yinh hunxa semana. Oh. ¿Ha? Mas txonhlax b'eti' ayonh nhe. Ah, ho', yaja', es que to tu'. Mach chij hach tiro blanco hal Juan, yuxinto mach elti hacorona. Matzet chal hak'ul, chach kanhalwi hawayo to. ¿Ah? Fama. Coño, que chi'a xam fama, to xam karcha yu chew an. Chawila q'anab'i, chawa'to yinh Facebook hunepoxa. Tzam xhin slot tet Facebook tu' an. Chulo Amelio. Cha' xo' me gusta yinh hafoto. Mach jalan mam, hal matzet chal to. Chulo chawechma. ¿Ha? Walin ne chan. Como matzet chinq'antej tawet. Havoluntad xa. Walin wahe' mil nhe pichato. Matzet chal hak'ul, ayin an maxhtoj wa'o' tet la novia. Yilal damain, xhiniwa han ch'en corona, de paso koj ichanh de gente b'ay chin a'koj competencia. Tzet elisni tu' yali ti', mi chal ix. Compañera. Mach corona tu' b'eti', mach yamaj Corona tu', Modelo nhe xa aya tato chawoche. Ha' hune' koq'ana' to hunu música, hayweyjkanto yinh aq'ank'ulal. Yilal ay corona, ta machi, maxhtoj b'eti', chach hinkus tu'. Ay, macho. Ay hune' haregalo la', matzet chal hak'ul. Mato mataj ayin han. Eb' ya' auxiliar xinawteni. Oh. Ay. Toj hinan yila xam hab'is. Spoli. Fuertes aplausos para nuestros comediantes del grupo Yulpeyab' de Jacaltenango. Fuertes y merecidos aplausos.